مزمور 7. جه خودا کلام. تره پناه اورم. داوودٚ مزمور خوداوندٚ ره. کوشٚ گبأنٚ وسی کی بنیامینٚ قبیله شینه. ای یهوه، می خودا، تره پناه اورم. مره جه همه‌یٚ او کسأنی کی مره دونبال کونیدی نجات بدن و خلاص کون. نوکونه کی شیرٚ مأنستن مره درجین ورجین کونید و می جان پاره‌ماره کونید و کسی نیسه کی مره نجات بده. ای یهوه، می خودا، اگه گوناه بوکودم و می دسأن ظلمٚ جا آلوده بوبوسته، اگه می رفیقٚ خوبی بدی امرأ جواب بدم و می دشمنٚ مال و منال ناحق غارت بوکودم، پس وأل دشمن مره دونبال کونه و مره فأرسه. وأل می زندگی زیمینٚ سر نابود کونه و می جان بیگیل کونه. ای خوداوند، تی خشمٚ امرأ ویریز و می دشمنأنٚ غضب کودنٚ جلو بیس. می وسی ویریز، ای کسی کی عیدالت حکم بوکودی. وأل تومامٚ قومأن تی ورجه جمع بید و تو تی بوجورٚ جاجیگا دورون بینیش. خوداوند مردومأن داوری کونه. ای خوداوند، می درستکاری وسی به می داد فأرس، جه خاطر کی می دیل و زوأن ایتأیه. ای خودایی کی عادل ایسی و دیلأن و فیکرأنٚ جا واخبری، شرورٚ آدمأنٚ شرارت جه بین ببر، درستکارٚ آدمأن پابرجا بوکون. می سپر خودایه کی راست دیلأن نجات دهه. خودا داورٚ عادل ایسه، خودایی کی همه‌تأ روز اونٚ غیظ گیره. اگر کسی توبه نوکونه، خودا خو شمشیر تیج کونه و خو کمأن فکشه و آماده کونه، اونٚ ضد آدمکوشٚ اسلحه‌یأن تهیه کونه و آتشی تیرأنم چأکونه. تی هوس بمأنه او کسی کی شرارتٚ امرأ شکم اوسده، فیتنه مره حامله بوبوسته، بزین دروغ زأیه. چاله کنه و اونٚ جلف کونه و دکفه هو چا درون کی خودش بکنده‌بو. اونٚ فیتنه وگرده خودشٚ سر و اونٚ ظلم و ستم اونٚ سرٚ تأن خوره. خوداوند، اونٚ عیدالتٚ وسی شکر کونم و متعال خوداوندٚ نام ستایش کونم.